Nggomi ke daju, tana'o sara'a ja matematika ni, nilai matematika nggomi kan nol jau. De ede tana'o sara'a ni, tana'o apa matematika sana ya keringa re. Nah, matemu, kade kabae penonton au re. Ake angka au? Empa. Empa au e. 5 ngarana ke. Ake tanda? Kali. Kakura ngarana ake ke. Kone ede da badena. Ake ke nomor? 6. De kone hafal na ake, nambe 2 ake ke. 2. 2 ngarana. Ta ede sama dengan. Ta ampa re ede kacampo sara'a pu. 5 kurang 2 sama dengan sabune? Sampula kone be ede re, ndake cara reke kakura re. Lima mbua pangaha nggomi ke. Lima mbua pangaha nggomi re, ngaha ba nggomi dua mbua. Au ndadi kaina? Mbocu, Baba. Kan wa'u ngaha mada dua mbua. Oh iya, Malari. Iya. Nah, aka lao do konter ka, aka sara amu dou di konter ka. Kade mpore mena akan ka. Ina rahi. Tentang HP rahi. Iya. Terus, tentang kartu? Wati. Terus? Nah, tiba demo. Nahu akan de isi ku pulsa. Mai nahu ka aka si doho. Mbei mu nomor dou makalai. Kade mena mpore akan ka. Nah, iya. Terus piti cou isi kaim ka? De piti nahu ni. Nomor cou mbei mu? Nomor dou makalai, kade mpore mena akan ka. Ina de mpore akan rahi, de wara nahu piti ita kakalai ita parilu doa, tapi ita ma rugi. Oh, iyo ya. De cara film ake ari, na film, sana film gitu, film cerita gitu. Ando CV ake apa nomor? Eh, romantis ya, doi. Ai, wa'u ando sini. Fans mah wa'u ando re. Jaga ke acting na, Arim. Nah, seru film ke? Kaka, cumpura kacimpo ke. Cumpura ni? Roti ja cumpura ni, apa tu sengge-sengge ni ngaku? Ngaha ba tuyul. Ini tuyul. Iya ni. Ada dengan kacimpo tuyul. Eh, de apa ni tuyul hido loko. Nah, ipa tuyul kombi ita ma wehana re. Hope na hona ngaha kacimpo ma dete. Mada periksa na ke. Mada periksa si. Poda? Poda. Yora, poda.